السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں اساں یار دوست احباب تساں میں سارے تندرست فٹ فاٹ ہوسو۔ اڄ دا ماشاءاللہ ٹاپک پیارا جیہا، خوبصورت جیہا ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے۔ نظارے دا ویور ایہ کجھ ہن کہ گرمی دی شدت انتہا ہے، گرمی دھوڑاں تے ہے۔ میرے توں تساں جج کر سکدے وے کہ میں گھروں ٹر کے تھوڑا اتھاں آیاں تے پاݨی پاݨی تھی ڳیاں۔ چلو کوئی مسئلہ نہیں، پکھا چلدا پیا، اللہ پاروں خیر۔ آ ڳیاسے اساں اپݨے کھوکھے تے، تساں ݙیہدے پئے وے یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے والا۔ جتنے وی یار دوست احباب چینل تے نویں نویں آئے ہن تے جنہاں تے کوئی ساݙی ویڈیو گزری ہے، ساݙا چینل سبسکرائب کر چھوڑیسن۔ ریکویسٹ ہے، تہہ دل توں شکر گزار ہوسوں انہاں دا۔ تے اساں ایویں انہاں کوں پیاری سرائیکی آواز، سرائیکی دیاں ثقافتاں، خوبصورت جیہا گرین گرین سبزہ ݙکھیندے رہوں۔ تے اڄ دا ولاگ کریسوں خوبصورت جیہا دلچسپ۔ جتنے وی یار دوست احباب نویں نویں ساݙے چینل تے ہن، ویڈیو سکپ نہ کریسن۔ تے اساں تہاکوں پیارا پیارا سرائیکی ولاگ سلیم کھوکھے والا ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے تے اپݨے یوٹیوب چینل تے ݙکھیسی رہندا۔ جلدی جلدی ساݙا فیس بک پیج وی سلیم کھوکھے والا فالو کریسو، محبت کریسو اوندے تے۔ چلدے ہیں ولاگ دی طرف۔ ولاگ بݨیسوں خوبصورت جیہا دلچسپ اور تہاکوں وی پسند آسی، ساکوں وی پسند آندے۔ ساݙی اپݨی سرائیکی آواز مٹھی ہے۔ اساں کیندی کیا توجہ کرݨی ہے۔ چلو ماشاءاللہ ویور خیر ہووے، جتھے وی ہووے تندرست رہو، دیس رہو پردیس رہو، ہستے رہو تے مسکراندے رہو۔ اڄ دا ولیج لائف دے پیارے جیہے نظارے کریسوں۔ ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، پاک ولیج لائف کوں سبسکرائب مارو تے چلدے ہیں خوبصورت جیہے ولاگ دی طرف۔ چوک تے گرمی ہے، گرمی دی وجہ توں سنسان ہویا پیا، کوئی راستہ، کوئی عمل درآمد نہیں، گرمی دی وجہ تے گرمی دی شدت ہے ویور۔ مسئلہ صرف ایہو ہے، ٻیا کوئی مسئلہ نہیں۔ باقی رہو نال نال تے تاکوں ایویں انجوائے کرویسوں راہندے ماحول پیارے پیارے خوبصورت جیہے ولیج لائف دے نظارے۔ ویلکم ٹو بیک ویور، بھرا تہاݙا آ ڳئے واپسی۔ اتنی گرمی ہئی، اتنی گرمی ہئی ویور، گرمی دا تروٹ ترٹ ڳئے۔ تھوڑی دیر پہلے تاکوں اساں صبح ٹائم ݙکھایا ہے کہ گرمی کتنی ہے۔ تے ہݨ ماشاءاللہ چیک کرو نظارہ، اندھیر آ ڳئے، بادل آندے پئے ہن سامݨے۔ بڑا پروٹوکول بادلاں دا چھایا ہویا آ ڳئے، اندھیر چیک کرو، اندھیری آ ڳئی ویور ساݙے گاؤں وچ ماشاءاللہ۔ بادلاں دا بسیرا وی تھی ڳئے، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میں آہداں کہ رب تعالیٰ دی قدرت بڑی کمال ہے، ہر بنے دُدھڑ ہی دُدھڑ، دُدھڑ ہی دُدھڑ، کیونکہ بہت زیادہ اندھیری آ چکی ہے۔ شکر الحمدللہ موسم بڑا پیارا تھی ڳئے، کیونکہ صبح ٹائم بہت گرمی ہے، شدید گرمی ہے، گرمی دا اینڈ تھی ڳئے ویور۔ ہݨ ݙیہدے پئے وے نا بادلاں دے ٹکڑے آ ڳئے ماشاءاللہ۔ ہوا دا شور چیک کرو، اے ساݙے لڑیاں نمکو دی چیک کرو، پھرڑ پھرڑ لڳی ہوئی، اݙݨ اݙݨ کار ہن۔ تے اللہ پاک دی مہربانی تھئی ہے، کرم نوازی تھی ڳئی ہے کہ جیڑھی ایہ ہوا چل پئی، شکر الحمدللہ۔ گرمی کولوں ویور جان نکلدی ہے، جان۔ ہر ایک میݙی نہیں، میݙا تے چلو لوہے دا کیبن ہے، گرم تھیندے تھیندے، میݙے توں ہٹ کے کئی شوہدے غریب میݙے توں زیادہ تلے ہن، جیڑھے محنت کرݨ والے، مزدوری کرݨ والے، انہاں شدید گرمی وچ کم کرݨا ہوندے۔ لیکن انہاں واسطے کوئی تھوڑی آسانی تھی ڳئی، ہوا چلݨ نال، بادل آوݨ نال۔ چیک کرو، دھوپ ختم تھی ڳئی ویور۔ اللہ پاک ہݨ رحمت دی بارش ݙیوے، تاکوں خوبصورت جیہے ولاگ دے وچ تھی ونڄے دلچسپی اور چس آ ونڄے اڄ ماشاءاللہ۔ اللہ پاک رحمت کر ݙیوے اپݨے پیارے پیارے خزانے دے وچوں تے ساݙا ولاگ تھی ونڄے وائرل شاں کر کے۔ باقی رہو نال نال تے ولاگ کریسوں اڄ دا وائرل۔ ٹرالے والا آ ڳئے ویور، ٹرالا اوندے کول نہیں مڑدا پیا موڑ وچوں۔ کمال نہیں تھی ڳئے ویور؟ اتنا کھلا موڑ ہے تے کھڑے اتھے اڳلا مزے گھندا۔ اللہ دے بندے توں موڑݨ والی کر، اتنا پیارا خوبصورت جیہا موسم تھیا کھڑے۔ موڑ کے تے پراں کرے ہا۔ چلو کوئی ڳالھ نہیں، میں کہ اپݨے پیارے ویوراں کوں ݙکھا ݙیواں چھوٹا جیہا کلپ۔ ٹرالے والے دی اڄ اے صورت ہے کہ ٹرالا نہیں موڑ سڳا اتھوں۔ کمال ہو ڳئے ویور۔ چلو کوئی ڳالھ نہیں، اللہ وارث ہے۔ سپرمین آ ڳئن سئیں مولوی مجاہد ملنگ صاحب۔ سئیں سلام دعا کوئی ہے ساݙے لئی؟ چلو کتھے آئی خیر ہے، بوتلاں شوتلاں بھری ودے وے۔ کیڑھی شے کوں مݨ ویندے پئے وے؟ ہوا۔ ککڑیاں کوں مݨیاں نا؟ چلو ماشاءاللہ ونڄو خیر خیریت۔ موسم کیسا ہے آج؟ ہاں۔ کوئی بارش بورش آسی علاقے اچ؟ ٹھیک ہو ڳئے ویور، بارش آ ونڄے تاں پیارا جیہا سرپرائز ݙیو۔ تاں کوئی ساݙے علاقے اچ بارش آ ڳئی ہے۔ حالی کھڑے تھے ویور، اوں کائنی مڑا ٹرالا۔ ٹرالا آکھڑے میں ٹرالا مڑواوا، جلدی بھڄ کے میں بھڄ۔ ہاں لاؤ ویور، چل پیاسے اڳاں ماشاءاللہ خوبصورت جیہے ولاگ دی طرف۔ ولاگ چیک کرو ویور نظارہ، کیونکہ موسم بڑا پیارا بݨ ڳئے، اساں آ ڳئے سے لین دی پٹڑی تے ولاگ بݨاوݨ خوبصورت جیہے انداز نال نال۔ خوبصورت جیہے ولاگ دے وچ اساں کرکٹ میچ وی نال گھن ہیں۔ کرکٹ دا میچ لڳا پئے بڑا پیارا اور وی آئی پی۔ چلو تساں ݙیکھو میچ خوبصورت جیہا، سرائیکی کلچر دی شان ہے اے وی۔ خوبصورت تے ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے ہن، تہاکوں چس آسی اڄ دے ولاگ نال اور کرکٹ میچ نال، کیونکہ کرکٹ میچ ہک سخاوت ہے خوبصورت جیہے سرائیکی کلچر دی۔ اے اساں نہ ݙکھاؤں تاں چس نی آندی ولاگ سرائیکی دے وچ، کیونکہ اساں کافی ٹائم بعد گیپ کر کے تہاکوں اساں کرکٹ دا میچ ݙکھیندے رہنے ہاں خوبصورت جیہا، کیونکہ میچ کرکٹ شان ہے خوبصورت، کیونکہ پاکستان دی جان ہے کرکٹ۔ ساݙی تاں نی، ساکوں تاں شوق کائنی، لیکن ول وی اساں شوق کرینے ہاں کرکٹ دے میچ دے نال، کیونکہ اساں سپیشل پرسن ہیسے، اساں کرکٹ دا میچ نی کھیݙ سڳدے۔ امید کرینے ہاں کہ تہاکوں ساݙے سرائیکی ولاگ، سرائیکی نظارے پسند آندے ہوسن، پیارے پیارے خوبصورت جیہے ولیج لائف دے، کیونکہ اساں تھوڑا دور کھڑ کے ولاگ شوٹ کریندے پئے ہیں، چھکے چوکے لڳدے پئے ہن، کہیں او نہ ہووے کہ کیمرے ساݙے تے بال آ لڳے۔ اسی ڳالھوں دور کھڑ کے ولاگ بݨیندے پئے ہیں، کیونکہ ساری عوام، پبلک جتنی وی ٻیٹھی ہے اتھے، ساری کلوز نظر آوے۔ امید ہے کہ سرائیکی ولاگ دے وچ تہاکوں پسند آسی کرکٹ دا میچ۔ رہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو، اگر جڑے رہسو نال تہاکوں ماحول ݙکھیسوں پیارا جیہا، خوبصورت جیہا۔ میرے وارث ہیں کربلا والے، میرے وارث ہیں کربلا والے، مصطفیٰ والے، مرتضیٰ والے، مصطفیٰ والے، مرتضیٰ والے، میرے وارث ہیں کربلا والے، میرے وارث ہیں کربلا۔ او پاک زہرا دا صدقہ منگینا، پاک زہرا دا صدقہ منگینا، او ہتھ چکنا جدوں دعا۔ کیوں ویور، چس آندی پئی ہے سرائیکی ولاگ دی؟ کرکٹ دا میچ خوبصورت جیہا، سنگل ڈبل تے لڳی ہوئی ہے، شاٹ لڳ ڳئی ہے، سنگل ڈبل تے عوام لڳی ہوئی ہے۔ میں تاں سر، کیا بات ہے، ساکوں وی کرکٹ ݙیکھݨ دا مزہ آندا پیا اور ساݙا ولاگ وی خوبصورت جیہا بݨدا پیا۔ موسم ماشاءاللہ بݨ ڳئے پیارا جیہا، اور چھکا! شاٹ لڳ ڳئی ہے، لیکن او پرلی سائیڈ تے دور بھڄدا ودے ہک لڑکا بال پکڑݨ کیتے۔ چلو کوئی حال نی۔ تے باقی موسم بݨ ڳیا پیارا جیہا، خوبصورت جیہا، اساں ٹر پیاسے اپݨی خوبصورت جیہی ولاگ دی طرف۔ باہر چل ڳیاسے اڄ، باہر چل کے ولاگ بݨائے پیارا جیہا۔ کیچ تھی ڳیا؟ نئیں ویور، کیچ نی تھیا، بال چھٹ ڳئی ہے۔ پرلی سائیڈ تے روڈ چلدا پیا نا، روڈ کراس تھیندا پیا، روڈ تے بھڄدا ویندا ہک بال پکڑݨ کیتے۔ تے اے گنجا جیہڑا کھڑا ہے نا، او کہ جیہڑا کرکٹ کھیݙدا کھڑا ہے، انہیں ماری ہے شاٹ۔ چلو کوئی ڳالھ نی، باقی ولاگ خوبصورت جیہا، لڳ ڳئی شاٹ ویور، اے ݙٹھے وے نا۔ اسے ڳالھوں اساں کھڑے ہاسے سائیڈ تے، کیونکہ بال جݙے وی آن، بال دا نی اعتبار ہوندا، بال کݙے ویݨا تے کݙے نی ویݨا۔ دور رہسوں، ولاگ وی بݨدا رہسی خوبصورت جیہا، انجوائے وی کریسوں راہندے۔ ہک اساں سپیشل پرسن زیادہ دوڑ ساسا لیندے کائنی سے۔ تے باقی سرائیکی کلچر دا خوبصورت جیہا ولاگ ہے۔ امید کریسوں تہاکوں ساݙا سرائیکی ولاگ پسند آندا ہوسی، سرائیکی آواز۔ تے باقی تہاݙی محبت ہے ساݙے نال۔ یار دوست احباب جتنی وی سپورٹ کریسن، تہاݙی سپورٹ کیتی ہوئی ضائع کائنا ویسی۔ انشاءاللہ ساݙی محنت رنگ لیسی ہک ݙیہاڑے۔ اساں محنت کریندے پئے ہیں، محنت دا صلہ اللہ پاک ݙیسی۔ موسم وی بڑا پیارا ہے، ولاگ وی ساݙا خوبصورت پیا بݨ ڳیا، ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے۔ ول لیندا پیا وے شاٹ، ݙیکھو جیندی شاٹ لڳدی ہے کہ نی لڳدی، لڳ ویندی تاں پوں بارہ ہے، نہ تاں ولا ساݙا ولاگ وی اساں اینڈ کریسوں اتھائیں، کیونکہ ویڈیو، ݙٹھے وے بال ول ساݙے تے رہ ڳئی ہے۔ ویڈیو زیادہ وݙی تھی ویندی، تساں تنگ تھی ویندے وے۔ ݙیسو اجازت۔